Ibwega, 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 nkugwate ugeni o kairi. Thank you so much. Ibwega nontu bwa kwithirwa wi mutambone, na ibwega nontu bwa kwenda kumenya Kimiru na bwa kwenda kutharimwa na nkwagaya cia Doctor Reverend Mugambi. Narua turite na mbere kurikiria o buria uratutigire o aja, tutireba, tukarite Jumatatu mwanka Saturday, ma Sunday tiiji turi o aja, noguo tuna tetwi baba, tugweterete. Na ngicokairia baria batugwete mbaru nkatho, Silver Spread Hardware Mugutano. Wenda pipe ciaku cia PVC, nwije nari kauma, na wenda into bionthe bia hardware Njunion. Ndauga Njunion, Mamiru abiita Njunion. Into biria bitina waia, ugetanga aria Mugutano Silver Spread. Bakagutungatira na njira imwe ya mwanya mono, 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 mono. Na kiuria gikari uju, utarauga kiumia kithiru, kiuria ndiuria, gukeja kwithirwa tugucemania itirine. Na mwari na nthaka. Mwari na nthaka. Ni niguo uga echa rugo. Na tugikinya kugwata gwatwa, tugwita ngama. Gwakarika atia? Mbere itugire, mari itugire ana, tugikinya kumenya, uhu. Ni bwega kinya bwa kutharimwa. Na nkugwate ugeni na kiuria. Thank you. Bakejete baare, bakethie bonthe kuuma Thuchi, Ntonyiri, Nairobi, Amerika. Mugeni bwinthe antu ba Meru, baria ba nthi yonthe. Nkuurua kiuria gikinene mono. Ii. Indi kiuria kiu ri, niki imbi etuma gukarika uu? Nontu guti untu buti mwambirio. Ima. Gwakarika uu, nontu ni ndi muciari. Ii. Na muciari uria ungi, ii, narekererie mwana. Ii. Atiumwira mite mwanka. Mite mwanka. Mite mianka. Ugwe ni kwija kau? Nandi mite mianka. Ugakinya mwanka freedom yeku ibwita freedom. Ii, ina ikuthirira. Ina ikuthirira. Mbere iithirira mwirigene jwenu. Kege. Iithirira mwiciaro. Iithirira antu bangi tija mwiriga jwaku, ii, indi ibugirene nabo. Ii. Yaani kwina untu buri au. Buri au. Ii. Butiumba kwija akui. Okay. Ntetone ii. Ii. Thina yumanirie na muciari, nontu muciari uria atatara mwana owe. Amwakira. Thina iriumania na muturi, nontu muturi atiraga mwana uu nugwatia. Nontu ibwaretere gintu gigwitwa uhuru. Guti mianka, muntu ni athithia uria akwenda, muntu aria uria akwenda, indi bukoorerua mianka inthoni. Na aciari nabo bakarega kuritana aana bao mianka inthoni. Ukethira muciari ni aana acemanagia abo tu, uria bathekaira kinya nkuruki ng'ina. Ii. Uria bathekaira nkuruki mbi. Ng'ina. Ng'ina. Nontu bwotete akinya cukuru, na aria kuriagwa bici, ona, ii, nkaira mwekuru bici bamwiragia. Kwakinya micemanio ya aciari, utikinya nao, ukaira ng'ina nthi ugite. Nthi. Nthi ugite mucemanione. Ciaingwa. Ugwe ciaingwa, antu oita kuthagana mwana, urera ng'ina nthi. Ii. Nandi mwana nu. Iria akagia na ugwe. Iria agakumenya urithe na numwendete na numwitithagia bubwega. Bukirithana agekara riria, au riria kinya gwe. Nandi nio thina ikwija. Ndio. Nuntu akuru bamwe barija nja, ana betite kumama. Ana bagiukira netere. Bagiukira netere. Kana na abekira ngarine, abogiite cukuru. Ii. Aana bau ugakara nabo ri? Na kwi ringi twathomaga mantu ja mugwe, wauga kwina mugwe uria munene, na o nja, o nja, igongwana biritagwa imwene nja. Imwene nja. Mukuru imwene nja. Ugwe ina utiukiririe nyo uritana aana baku atia? Ubonagia ngerekano injega atia? Ubonagia gukira Murungu atia? Ubonagia gukira aciari atia? Ugikiragia akuru atia? Ekuru atia? Nthuki yenu atia? Nthuki yao atia? Na miiki ni ina. Utethanirie na ana. Ii. Na ndikio gutuma wona muntu akiuma cukuru, mono baba university, nkarite abo mono. Bageta bakendana, bakambiriria ukara maigene jau na amu na aria bakaraga. Na uborotine. Riria ringi ri, ukaigua mukuru na mwekuru. Ukaigua bagutumwa. Na ndikabejenja. Ii. Kwira, kwangia ruthiu. No barera ndire nao baina. Ii. Baretete nyunyu nja. Ndio, baina chore ba wau na ndibajete na magari. Muciari akerwa. Ii. Akarigara. Indi uria waatirie i muciari. Ii. Ti ana, na tukagerera ana. Ari. Maatia. Ii. Ti uria tuugaa kotini atiri, ignorance has no defense. Iji ari, ina defense. Muciari niwe wabui mbere aritane mwana kugwatanira nthoni mbere, nuntu tene utingikunda mbaki. Iu. Aciari mbere batiji. Bakuria mwana uu, no mwiriga juriku? Ukamba kumenya nuu. Ii. Ukamenya nu mwiriga jwiku. Ii. Ukamenya we rutubati rwao. Runthe? Rutubati. Arutubati mbio? Rutubati. Jante ndetikiria. Ifamily iu yonthe. Ii, mbanie nandi na gichungu nuntu ifamily iu yonthe. Ii. Na naria umite na uria gukari, na bagurana nau. Nandi ndi kinya mbere utiraringithia mwana o itha. Thayu ngiri itabunjwa? Ari. Ii. Ukamba wita ki muciari. Ii. Nuntu nuritani. Ii. Ukauga, "Indironere mucore ana." Ii. Ukorua nu au. Ukaegwa nteto. Ii. Ukaeja na nteto. Ii. Ukerwa nandi au ri, taka tukania baba, ui mwaronya kwe. Ii. Menya wija uburekerio. Ii, thaura au. Thaura buru. Ii, ebera au buru. Ii. Erekera ungi. Kuu nandi mwana auma au agita kwerekera kungi, kinya ageta na akamenya kuuria biuria biria akamenya bibatere. Kuuria kirira kiu gikaria karia atia? Nontu nandi atikuringa nthi. Atiringa muciari, atiringa aciari baria bo bairi nthi. Nuntu aciari baria nabo bamenyana, bagatega metho jatendera. Si ndio? Nuntu i muntu na mutano ng'ina, i muntu na mwaro ng'ina. Ii. Nandi itucoke nja, muciari nacoke nja, amenyere aana bawe, abakurie na njira ya nthoni. Okay. Kwigua? Okay. Kwou ti mwana uria twe mui. Aya, buka rauni. Ii. Ana na bateka beja batatua kana bengwa. Ari. Beja bakagwata ugeni. Ii. Bakaeja na nteto ciao. Nandi bakerwa ibwega. Ii. Twabuikiria mata. Yaani bakatharimwa. Ii. Nandi gukathithua mantu jaria jagirite ja kugita atia? Ja kubatharima. Ja kubatharima. Igongwana o kairi. Kimwe. Ii, muthemba jonthe jethairwo ja kigongwana. Kinya kugurana. No kigongwana. Nandi gukamenyerwa o njeria ii. Nandi mukuru uju mwene nja, nu ugatumana gwa aciari baria bangi, ba mwari, amwire, "Mburi eku ri, injekwe ri?" Yeah. Mburi eku enja. Ugacwa, injekwe ii, iri, injekwe ri? Nandi nwaigirue uu ri, namenyere. Namwira, "Nandi ngagwita wije wone nja." Ii. Nandi bagetwa nja, bagatua kiatho, bagatua kiatho, bakarijanira, bakendana, bagaikaniria mata. Gukarikire uria gukarikire? Nuntu gukarikire. Barikia bagwikaniria mata, nteto cia nteguri ikambiriria. Bakatharimwa tu. Gukaritwa ii. Gukaritwa mwati. Ikio kiari kuraja. Mwari aguragwa na ng'ombe ithano. Na ng'ombe ithano, imwe yari mwati. Yei. Ii. Ingi ni mwari. Ikwari na ndegwa yeetagwa nturume. Enthinjo. Ii. Ekuthinjwa karijanirwa. Ii. Ikwari na ndegwa eruracio. Ye? Ii. Na giempe. Kena incho. Giempe nakio, kiria giatumaa giempe kiritwa ni antu baikaniria mata. Na ikio ugaa nandi giempe kia mukuru giachunwa, au ni aibu ya jaira. Nandi ri mwana gwikire aibu ri gichunirwe. Giempe kau gitija ki biu bita. Ki gikeja nuntu uju. Uria ukunuraga giempe no uju. Ti nkathiani. Ari. Atijukirie nkathiani. Ngiri iti kubunjitue. Ari, ii, nu ubunjirie. Ii. Kwou nandi kiri nkathiani gutaitagwa giempe. Ari. Nontu igichunirwe. Iu ni yethairwe i muntu ungi wekirite mwana u mwana. Ii. Niwe wochunire. Kwou nandi niyo yari discipline ya Kimiru. Yari discipline, education. Kubatithania antu na gwika virginity. Yes. Gwika i? Virginity. Yes. Mwari atingithirwe i mumaramari, umwenda wau. Endwa nu? Menya utu uthaithia ungi. Ii. Nontu bweta kinya kwina rwimbo. Kinya muntu agwita aba rwimbo, teka, ii, bweta gutaratara. Ari. Ari. Abo kwina? Ikwina. Na jaga nkau. Na nwe wina bwega, nwe bwina, nwe bwega. Aba rwimbo nu? Indi uchure ibutumirwe. Aba rwimbo. Aba rwimbo nu tubukwina nu akina niu. Ii, uti nteto ingi. Ukira. Ciai. Ainya ciai kwe. Indi o au bukwinira rwimbo, ii, antu ibamenyana na bakendana. Na bagatuma ndugu. Kwigua? Ii. Kenda a o buru enthaka. Buru. Buru eku. Buru ikuga atia? Wakatita na Kimiru, nandi nontu nwere mwarimu. Nandi Gichunku, buga fiancé. Yes. Okay? Yani akamuchore oku uria bukagura nwe. Nwe buru. Kou. Umuchore ondene. Mwari oburi ewe. Indi. Ii. Utingirita nteto cia maramari. Watiro au. Wow. Kimiru narua tukithomere, ti migambo, ti nkuagaya. Mantu jathongomere, jathongoma, jathongoma, na ngikwiraga mubango no jura jwetu jwa Chietu Show, the Chietu Show, getting better lessons. Hey, nkuagaya, nkuagaya moto moto na nchokia nkatho na ichi batugwete mbaru mono, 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 mono. Barikia gipindi giki, kana barikia mantu jaja ukwona aja uju, na ibo batumite tumba kwithira tukiangaga, tugacemania na baba, tukaraniria na mantu jaja mathongi jaga kwijira. Tugeta na mbere kuthoma na urikane aja turi, mataka na uria kuthongi nau matine, karia ga swimming pool, kuthongoma tumiti ndee tutarami, ukamenya aja turi ni the Alba Hotel. Na i Meru iri, aja i Meru. Turi Meru, Alba Hotel, kuntu gukuthongi gutaramitwe. Njoba gukundia gachai, na inyuenda kurara. Urare. Ende. Urikane bu twerwe i baba. Ukaregithithio maramari. Bas. Na ukagurana kiri aro nyakwe na atano nyakwe. Ari bo makirira kiri abagu na nyakwe. Bas. Kwiragwa guti mbiji itiri. Ima. Guti mbiji. Itiri. Ko ukerwa ni abagu. Witikirie kwirwa, ukauga anga nuthomete, anga ugwata PhD, anga ugwata masters, kinya bo baina cio. Tugicokia nkatho, tugacokeria antu ba Weru TV nkatho cia mwanya mono nontu kamera iu ukumbona twina Doctor Reverend Mugambi. I kamera ya Weru TV, na ibo batumite mubango juju jwithirwa jwina rangi nthongi na mantu ja mathongi, ja mathongi, jaria wonaga TV-ini aki. Na tugacokerwa kairi uria baba agutwita na kirira. Uu narua ntikwaria, ndi side yeku, twi ndende iji twinthe, twina mwarimu agitweja nkwaga ya cia Kimiru, na agitwonagia ina tugutera ikinya, I mean, tugutera ikinya, na ti makosa ja ana. Auga ana batina makosa. Nontu ikinya rikinya muthumo, tiu? Rikinya muthumo. Ii. Na ibuga kou. Ii. Indi guti mbiji itiri. Korwo mwana mbura matu. Ii, baekunda makoya. Na mbura matu, iu icio iretaira kinya aciari nthoni. Indi atukuugaga atiri, muciari ri, narite ngugi ewe, kenda oneria mwana na uria abuya arite ngugi ewe. Na atimwoneria na kumwira akanyua. Na atimwoneria kinya mathithio. Ii. No mwanka we wengwa ethirwe ai muntu kuumba guciatha. Na gwitikiria kinya uria gukwirwa i bururi, uria gukwirwa i kanisa. Ndio. Nontu mitire iu yonthe Kimiru ni ikuritanwa kanisene. Ni ma. Kanisa itiugaa wite wage nthoni. Ari ma. Mumiru nu atakwira wite wage nthoni. Gutiri. Kwou, aciari bambiririe. Na mantu jaja, teka tukwajaria nuntu itwijire aja. Ari. Kajatwire. Na itujathuganitie. Ii. Na kenda umenye ituthuganitie, gauku gaka, ii program ya kuritana Kimiru, na kuritana miturire na mikarie ya Meru na nkuagaya cia Meru. Na tena andu akathuganitue. Ari. Ndenda withe ukathome, niu, kenda tuthithie mubango juria jwagirite. Wow. Nkwewa, nkwewa kangi. Ndukene kamera. Nene, kana kinya ko nkwewa gaka. Thank you, thank you so much, daktari. Nontu ndenda turite ngugi njega. Ii. Ti bumbi ta twija gutegi ta. Jaja i mantu jathuganiritue, kamano. Ii. Ndiri. Ndiri. Ti ukuria. I pillars. Ti ukuria. Ndiri nthi yuku. Indi ntagukunengera. Nontu i manuscript. Uria ntagu, na bajuju banditana. Wow. Ithe ujaire ariku? Ari au. Haya. Okay. Weja kiriri. Oi, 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 ikiro ing'ana. We, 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 we. Weja kiriri. Mumiru teka ari na cibitari. Indi atakuja i mirimu. Atakuja o ugwe. Akakuja i mirimo. Ari. Nethairwa araguriri. Na muga, muga ti witchcraft. Ari. Kwina muga na murogi. Muga i ndaktari wa kiwithire. Bakuringia mbugu. Murogi i murani. Numui. Ii. Ukwigua? Na matu jo jairi. Riri nario riariritie mantu ja ndawa cia kiwithire. Wona nkinyua, indi utikethe kuuria atiri, ni ata gukari? Nontu turirwa twite twirigiritie mirimo iriku nandi. Ng'oki ijirejire. No mwanka withirwe wina kirigiria na kioria. Ii. Uguo? Riri nandi nario iria mantu jai. Ndawa. Cia ndawa mumiru. Aya. Assessing instruction, structure and practice used in the training of herbal healing, I mean, herbal health and what? Practitioners. Ndakwira. Nandi, ino na manuscript nyayo. Nandi, jaria jai gukuja mwe jaria i mantu ja miriga. Jaja. Ii. I mantu jai. Ja miriga. Miriga iria ja, lakini miriga iria yari ibata, ii, ithatu. Ii. Kwari na muntu gwitwa Njiru, Ntune, na Njeru. Njiru, Njeru, Ntune na Njeru. Ii. Tukiuma Mboa, ii, uria waumire mbere, ii, kana ngurupu iria yaumire mbere, ii, miriga iu, ii, niyo itagwa Njiru. Ukaigua banthaka cietu cia Njiru. Nice. Baria baumire kwathera, ii, kwatunia, rukiru kindi kiria gwatema. Gataitiri. Ibo bagwitwa Ntune. Ntune. Nabo baria baumire muthenya, ii, bari, ii, barigiti. Gukia. Ii. Ti barigiti. Ari. Igukia. Gukia buru. Barigiritie maitha jaja. Bathikiria bathingata. Ii. Ibo ba mwiriga jwa Njeru. Njeru. Iu nio miriga ithatu. Iu nio miriga iria i minene, i bata. Lakini nandi tukwija, ii, antu ibaciitire miriga mingi. Ii. Kwagire miriga kinya nandi nkwona ikithithua. Ukona kwina Bonchenge, ii, antu a Mbura, a Kachiu, a Kirang'ondu, antu ba Nthea, antu ba Muo, antu ba Ochiu, antu ba Eria, antu ba Ita, a Muthetu, a Kiuna, antu a Mugwe, Ndune, na kionthe. Mwankira yetu ya Bombiti. Mwanka, kinya Bombiti beria. Bonthe. Ii. Bari aja. Ndio. Miriga iu iria. Ii. Lakini imwe kechokeri. Jukethira mwiriga jumwe. Ii. Indi ajwetwa riitwa. Different. Oh, no, from the, aria bari. Ndere, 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 ino jumwe. Nandi nontu no jumwe. Ii. Uju akwira uni ndwabogeta. Uu ungi akwire ndwoo ii, indi ukija ucoka aja, no, irio jure bakwirwa atiri, ii, bukagurana. Butiurite biuria. Mwarwa nyakwe. Ii. Ugwe? Ii. Nandi, miriga niguo ikari uu. Na ikio giatumaga muntu atuiria. Kenda atigete kugitatia. Kuria miti ya mianka, ejo cia ngaratania. Angutega imbi ingi iri mborine. Ngutega kinya ni nkwenda kwona kiria ki kingi gikuo tiri. Bikuthira? Ari na nkwire, ambije. Still. Nandi, akuru baria mukuru uria augire akauma njuri. Kaka, yeah, ika kaithomeka qualities of an elder. Okay. I nontu bamwe menya bauga, "Nwitire nkomene, nwitire gwakia ngamia nki." La baria baragia urongo nontu batiji imbi bakwaririria. Wewe ngwata kinya ku. Manya ari ome. Ari ome. Ina kwaria mantu na bara ndini bendene. Nontu bwokaria urongo, uge bakariu namna batikariu. Note baiji. Note baiji. Iji ciari nkuagaya. Graduation ya Njuri Ncheke, South Imenti. Nigo wandikite? Ii. Iji ingwataniro ya uria Amiru bageta ba Njuri Ncheke is accord. Amiru Accord, ngwataniro yao. Of the Njuri Ncheke. Nyago no, riri, nobo wandikite nyakau? Arika, ii, ndaandikite to begin with, lakini gacoka kathithua in group. Riri, in devotions, maromba. Ii. Njuri itithairwe iti maromba. Aja kwina maromba, ii, na kwina mitire iria tubugitwite. Ugicwaga mauku utia nkurie. Twina Njuri. Ina codes ciayo, ina maromba jayo. Na bado antu no bakuura. No, ari, tugwita Kimiru. Ugeeta Kimiru, ugeeta kanisene ri, ndienda gwitwa observe. Ii. Akuru baria batongairia na baria baritaga ng'ana. Ii. Ukethira ibanjuri. Ii, ntikurega. Itwetere kuthika mukuru umwe. Ii. O aja Kaaga. Ii. Akiwa riu Runogone. Ii. Tugwithwa muthika. Riria akuru ba Njuri berirwe barungame, minister karigarire. Akuru ba kanisa bonthe barungama. Barungama. Ii. Oria baba ibo ii, na ibo barita ngugi iria nene kuu kanisene. Ii. Ii. Nandi, niwe igukwija minister ungi ukumeneria. Ngugi Njuri. Ngugi ya Kimiru. Nandi gwari aria urongo nontu atiji kinya Njuri mbi. Nontu atiku? Nontu atiku. Indi ukiigua akiuga, "Anga baka mathabau, anga kwathithia i mathabau ja ikwa iji." Ina rindi kuria atiri, uu twauga muciari no utere kinya Njuri, nduria, Njuri umba kututetheria atia? Kinya o ni igoka itete ukiria? Kinya. Ni kinya o ni ngukuria. Itete kinya. Ii, nontu nandi, niki Njuri iteta siaseni? Ah. Na imbona naaja gwetu. Indi rwa bumwe bwao ikwathikira thirikari irio iria kethira ithurwa, ni ithuri uria kwagirite. Bakathika. Nontu democracy. Ii. Ukenda kwenda kumenya democracy, democracy iria number one, ii, yari Njuri. Ikio giatumire Njuri itikirua ita Lancaster House. House Conference Constitution. No siasa nire njira iria ciambiririe guta mukinyo. Kona ndi nya Njuri netete kinya. Muntu wonthe. Nontu imbona tukiariria mantu jamaingi twathukia Njuri ikaria. Aya. Nandi, iji yari consultative meeting ya akuru ba Njuri na human rights. Okay. Kangaeka ja mwenthi. Nandi, ija ndathiria gukwoneria ati uti mitire ithairwe iku imi. Ithairwe i mitire iria ithingati, itaalami, itite na njira imwerekana. Indi muntu aumara eta gwitungura, ii, niwe uthukagia. Wow. Ina gutu no bati kuthukia. Ti system ya Kimiru. Ari. Ari. Oja uria ukwona muntu akiuma kanisene na erirwo geeta kwiia, nake eta iya, akathithia meya. Na guti no guti meia ku. Ya? Guti no guti meia. Na guti no ntu batuikite meia. Ii. Ijo tukuuga atiri, ii, ijathire. Nario jakathira atia? Jakathira kwambiriria nja. Muciari aria na mwana. Musingi. Ii. Musingi jwa mugongo. Ii. Inja. Family. Okay, there you go. Ukwigua Doctor Reverend eja na kiondo kiawe kiria king'ana, mauku jaria ukona jang'ana kuu ndene, na ariuga akithirikiria mubango juju ati thiri, ngwataniro, miitire imiega, guti nangi ikambiria, ikambiria mucii. Aana bakiremwa kwaria Kimiru, bakiremwa kwaria kiria kibegie, bairemerwa kwaria o aria mucii. Aana bakiaga njira, bareaga kwambiria o aria mucii kiri muciari. Indi ariuga kwi baria bethagirwa bari ndema kuya, kwi baria ntirika, indi urire ugwe ja muciari, ita ngugi eku, mwana no aitewe, mwathe kirira, arega kwigua ri, ukauga no mwathire. Uni ntiongera ungi nkuruki ou, ngakwira ibwega mono nontu bwa kugwatanira na batwi, na au YouTube utonye usubscribe na ulike video iji na ushare na achore baku. Kethira turi ki Facebook, share, like na ufollow. Na ncokie nkatho kiri baria bonthe bagutugwete mbaru. Doctor Reverend Mugambi Mwithimbu, thank you so very much. Ugwatutegete ndenderea, thank you so very much. Weru TV, ibwega mono. Daichi Farm, ibwega, ibwega, ibwega mono mono. Na undikanie nkunenkere sausage ciaku cia Daichi Farm. Na nkwira ibwega mono, mbire Weru TV ibwega mono. Ii. Na ndiburomba atiri, Weru TV. Ii. Ituciumieni. Ii. Ankubugira mbu. Ii. Tuciumie Kimiru na muturire jwa Miru jutikeje kwija kuthira. Jucoke mwerene. Ruuji ruru rucokanirue. Wow. Kenda tunyua ruuji rukembu. Ukwigua? Na inyogo katwaria weru ngugi. Kanyiri kainagua imwene. Orega kwinia muturire jwaku, ugacoka kuria thina, na aana baku batimenya bari bau. He who doesn't know his roots, anybody can tell them who they are. Uti bungi uni nkongera, Silver Spread, aria Makutano, thank you so very much nontu bwa gutugwata mbaru, na mbwire bukare na thiri ya Mwathani ya kinikiro wa Kirimara na Nyambene. Thai. Until next Sunday, see you.